Il 24 dal mês, un clisterot insinuatîf, preparatîf, molitîf, par dismolâ, umidî e rinfrescjâ lis vissaris di Ussiorie. 30 solts, ancjemò! Tonine, spiete un moment. Ven ca, viôt se il clisteri di vuê al à fat cussì. No mi plâs di meti il nâs dentri! Di une setemane in ca dutis lis nestris cjacaris a van a finî tal to inamorât. Ce stâ domandant? O soi propit content di vê une fie cussì ubidiente. Ce âstu cumò, che tu sês dute sbarlufide, eh? Al è, pari, che vô o fevelais di un e jo o ai fevelât di un altri. Ma... Che a disin ce che a vuelin, jo o vuei che mê fie e mantegni la peraule che jo o ai dade vuê. Ma tu âs finît di fâ, eh? Tu, purcite! Tu âs la pression alte? Sì. O basse? E po, scuse, dopo dut, tire jù cussì le scufe, nol è nuie piês de l'arie che e jentre tes orelis par fâti un bon sfredôr. Chest daûr par che tu ti pois. Oh, ecco. Un par ca di ca, par tignî sù il cjâf. E chel chi ti pararà de umiditât. Par contracambiâ il ben che tu mi vuelis, o fasarai come che ti vevi prometût, o fasarai testament. Oh, nancje, nancje fevelâ, ti prei. Però ti vevi dite chê altre dì di fevelâ cul nodâr. Al è juste là di là, no vuei fâ pì che par me. Devo dirvi che non potete donarle proprio nulla. E parcè? E non conoscono tutti i trucchi per fare i propri interessi e al contempo essere a posto con la coscienza. Insome, a san messedâ la mescule, insome. Just! Bravo! E sono contento di trovarla in piedi e di vedere che state meglio. Ma ce vûl dî che al sta meglio? Ussiorie e sta simpri piês, simpri mâl, e cumò e sta piês di prime. Se lo trovaste un po' di più. Al è simpri stât bon, cuiet, pacific, cidin. O ai une cagnate intor, propit di no crodi, fradi. Ma ce che tu tu âs tal cjâf, dome miedis e speziârs. Marie Santissime! O speri che no calcolaredis malcreance la libertât che o ai vût di vignî a cognossi un malât famôs come vô. Jo o soi un miedi peripatetic. E ce us àn dât di mangjâ chescj miedis? Mignestre. Ignorant. Sere, siespis par l'intestin. Ignoranton. E chel voli li? Jo se o fos in vô, lu fasarès gjavâ fûr. Parcè che o viodaressis miôr cun chel altri. Vô o stais sentât li e o fasês fente di jessi muart.